Nzapa ayeke si lâ oko na retard ape. Nzapa ayeke si lâ oko na retard ape. Ita, na ya ti mbeti ti Matthieu chapitre 28, verset 20, mbeti ti Nzapa atene na ni: Nzapa atene ni yeke na i lakue, so ti fa atene na ya ti situation so mo yeke tambula daa, Nzapa ayeke toujours na mo. Peut-être mo girisa, peut-être mo penser que Nzapa ayeke na mo ape. Nzapa atene: Mbi yeke na i lakue, lakue jusqu'à na ngoi ti ndani. Nzapa ayeke na mo. Nzapa ayeke nduru na mo. Nzapa ayeke baa mo na ya ti situation so. Me mo laa mo hinga que ti ti mo Nzapa ayeke daa ape. Mo baa, wato sioni ti fa na mo que baa Nzapa angba yo mingi, que Nzapa ayeke nduru na mo ape. Nzapa ayeke toujours nduru na mo. Mo baa, plan ti ennemi ayeke nyen? Plan ti wato sioni ayeke nyen? Titene lo sara si le ti mo akite na mbage ti Nzapa. Lo hinga que tant le ti mo akite na mbage ti Nzapa awe, asioni image fadeso lo koma fa na mo. Et a-image so lo koma ti fa na mo so, akoma ti wara effet na ya ti vie ti mo, akoma ti influencer na ya ti vie ti mo. Et avant titene mo baa, a-image sioni, a-image so mo baa so la akoma titene amanifester na ya ti vie ti mo. Me ayeke titene mo ke, ke so que Nzapa ayeke na mo. Nzapa ayeke tene vene ape. Nzapa atene ni yeke na mo tous les jours, jusqu'à na ngoi ti ndani. Mo baa, wato sioni ahinga, tongana lo détourner mo na mbage ti Nzapa, mo ni mo réaliser que Nzapa ayeke na mo ape. Fadeso mo oko laa si lo peut titene lo plonger lo gue lo mu mo. I baa so bamara so, bamara ayeke gbu ka nyama, lo peut ti gue ti gbu angba tongaso, lo peut gue li na milieu ti ala ape. Bamara, ngangu so lo yeke na ni so, lo peut ti mu risque ti gue ti linda ti troupeau ti angba ape. Erreur ti bamara, lo oko lo ti na milieu ti atroupeau ti angba, adidi ti ngba ayeke kpo lo titene afâ lo. Me bamara ayeke ku. Lo yeke baa ngba so si ayeke kiri na mbage ti peko. Ngba so si lo za ya ti atroupeau ti lo, lo duti lo oko, laa si fadeso bamara ayeke plonger na ndö be ti lo titene bamara agbu lo. Wato sioni ayeke tongaso. Wato sioni ayeke gi ti détourner mo na mbage ti Nzapa, parce que lo hinga mo na Nzapa ayeke majorité. Mo na Nzapa ayeke gbani. Mo na Nzapa ayeke ngangu. Lo gboto le ti mo na mbage ti Nzapa. So afa fadeso ade mo oko awe si fadeso si wato sioni akoma ti pete mo. Mbi baa mo, wato sioni ayeke pete mo ape. So a ti tene nyen? Na ya ti situation so mo yeke traverser, na ya ti adéfi so actuellement so mo yeke na ya ni, ita, na ya ti acombat so actuellement so mo yeke engagé, na mbage ti koti combat, na mbage ti gati combat, na peko ti mo combat, na ya ti sewa ti mo combat, na place ti kua combat, même na ya ti église ti mo combat, Nzapa ayeke toujours na mo. Mo yeke na hôpital na ndö ti gbogbo ti kobela, Nzapa ayeke toujours na mo. Nzapa aza mo ape. Le ti Nzapa toujours na ndö ti mo. Wato sioni ahinga, tongana lo za mo mo oko, hoto so ayeke kono na devant ti mo, hoto so mo baa so, lo hinga hoto ni ayeke ye oko ape tongana Nzapa ayeke daa. Nzapa atene ni yeke sara si hoto ayeke déplacer tongana Nzapa ayeke na mo. Aye so ayeke hoto titene a-empêcher mo, Nzapa ayeke déplacer. Me wato sioni ahinga, tongana si mo réaliser que Nzapa na mo ape so, ahoto so mo peut ti mo gravir ni ape. Me mbi baa mo, mo yeke monter a-étape, mo yeke monter ahoto so na iri ti Jésus. Baba Nzapa aza mo lâ oko ape, ita ti mbi. Ayeke wato sioni la ayeke pusu mo, ayeke pusu mo, ayeke pusu mo, titene tongaso mo girisa que Nzapa aza mo. Nzapa aza mo ape. I baa so Jésus atene na ya ti mbeti ti Jean 15, verset 5: Sans ni, i peut ti tene i sara ye ape. Nyen la wato sioni ayeke sara? Ti gue na mo yongoro na tere ti Jésus. Tongaso lo gue yongoro na tere ti Jésus awe, ngangu ti mo encore daa ape. Ayeke Jésus la ngangu ti mo. Fadeso lo peut ti lo sara na mo ye ni. Jésus atene sans ni i peut ti sara ye ape. Na ya ti situation so mo yeke daa so, réaliser, croire que Jésus ayeke toujours na mo. Jésus atene lo yeke za mo ape. Jésus ayeke toujours na mo. Et fade ngangu ti Jésus ayeke sara na mo na iri ti Jésus. Wato sioni ahinga, tongana i gue yongoro na tere ti Nzapa, i yeke encore na ngangu ape. I gue yongoro na tere ti Nzapa, maboko ti Nzapa asi na ndö ti i ape, wato sioni apeut ti tene aga fadeso agbu i si asara ye ti be ti lo na ndö ti i. Me mo, wato sioni so lo yeke gbu mo ape na iri ti Jésus. Ngba ti nyen i tene Nzapa ayeke si na retard ape? Ngba ti nyen si Nzapa asi na retard ape? I baa so na ya ti mbeti ti Exode 3, verset 12. Exode 3, verset 12. Baba, mbeti Nzapa atene na ni que Nzapa lo yeke si na retard ape. Nzapa yeke si na retard ape. Nzapa atene na Moïse na ya ti mbeti ti Exode que ni, ni yeke na retard ape. Amolenge ti Israël apensé que ni ma ala ape. Lego ti amolenge ti Israël amonté na mbage ti ni. Ni Nzapa, ni yeke me ti ni aduti ti ma ala. Gue titene mo libéré amolenge ti ni so na ya ti ngba. Libéré amolenge ti ni na ya ti ngangu. Libéré amolenge ti ni na ya ti ngangu. Baba, ngba ti nyen Nzapa yeke si na retard ape? Jésus afa ni. Jésus, Nzapa yeke si na retard ape, ngba ti nyen? Nzapa yeke si toujours avant. Na ya ti ye kue, Nzapa yeke si toujours avant. Mais i la i yeke pensé, i yeke baa lo na tanga ti fin ni. Mingi Nzapa yeke si na ya ti ye so kue mo yeke daa so avant. So mo ga ti voyagé so, Nzapa ahinga, Nzapa ayeke daa na début ti voyage mo ni. Mais ti mo, mo si awe la si mo ga ti réalisé que Nzapa ayeke daa. Nzapa ayeke si avant. Mais i azo la, na fin ti ye la si i yeke réalisé que Nzapa ayeke daa. Oh, Nzapa ayeke si avant. Ouais. I baa so na ya ti mbeti ti Daniel. Mbeti ti Daniel 3, verset 24 à 26. Roi Nebukadnezar atene na Daniel. Ala tene ala yeke sambela Nzapa. Ala tene ala yeke sambela tënë so ni tene so ape. Ala tene ala yeke baa na sese ape. Ni yeke mu ala ti gue ti bi ala na ya ti le ti wa. Lo mu aita ti Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego. Lo gue lo bi ala na le ti wa. Azo ota, abi ala na le ti wa. Mais na verset 24, 25, roi Nebukadnezar aga ti baa ndo, mbeto agbu lo. He, azo si malgré wa ni achauffé, wa ni abe, charbon ti wa ni aza, amu azo abi ala, azo si amu Shadrach, Meshach, Abednego abi na ya ti wa so, ngangu ti wa ni, mboma ti wa ni angba fâ ala, azo ni ati, amu ala abi ala na ya ni, tara tara gbi awe. Mais tongaso roi ti ga nduru, roi ti baa ndo, azo osio laa ayeke na ya ti wa ni. He, lo hunda ndo atene: Mais i bi fade azo ota. Nyen la passé si azo ota aga osio? Nzapa ayeke si na retard lakue ape, ita ti mbi. Nzapa ague d'abord, Nzapa asi na ya ti wa ni avant titene lo accueillir Shadrach. Nzapa ague asi na ya ti wa ni avant titene lo accueillir fadeso Meshach. Avant titene lo accueillir fadeso Abednego. Ni laa ala ga osio, roi laa atene, Nzapa laa atene ape. Na le ti lo ti zo, lo baa ndo na ya ti wa, lo baa zo osio. Nzapa ayeke si na retard ape. Nzapa ti tene na e lo yeke si na retard ape. Avant ti tene mo li na ya ti situation, Nzapa adaa awe. Mais roi aga ti comprendre ti lo na fin, na fin laa roi aga ti découvrir que Nzapa asi na ya ti ye ni. Azo atene na lo: Oui roi, ani bi zo ota. Mais zo osio laa ayeke tambula. Ye oko asi na ala ape. Mais quatrième zo ni lo na forme ti Nzapa, tënë so roi Nebukadnezar atene. Papa, lo na forme ti Nzapa, roi laa atene. Abi azo ota, ni baa zo osio, mais quatrième zo ni lo na forme ti Nzapa. Nzapa asi avant titene lo accueillir ala. Na ya ti situation so mo yeke daa so, Nzapa asi avant laa mo li na ya ti situation ni. Donc, ma na be que Nzapa ayeke si na retard ape. Nzapa ayeke daa ngba lakue ti kpingba mabe ti mo. E Nzapa so si mo yeke servir lo. Tongana so a trois Hébreu so aservir lo. Nzapa ayeke zi mo na ya ti wa so mo yeke tambula daa na iri ti Jésus. Baba. Jésus afa que lo yeke si na retard ape. Jésus afa na adisciple ti lo que lo yeke si na retard ape. Na ya ti Matthieu 14. Hein? Matthieu 14, 24 à 27. Jésus atene ala fâ ngu, ala mu lege ala hon. Adisciple akomanse ti pagayer. Adisciple akomanse ti pagayer. Ala ke hon. Ala ti gue ti si ga so na milieu ti ngu, ala baa mbeni zo tongana toro, ala komanse ti de: Hey, i baa toro! Abaa mbeni zo tongana Nzapa. Ala tene so zo wa laa, Jésus atene ni laa, ala gi atene: Oh, mais i za fade mo ka, la si i fâ ngu. Jésus atene non, ni ke lako na retard ape. Ni ke si avant la. Mais ala lako baa ni na fin ni. Tant so ala ga ti fa fade ngu la ala ga ti comprendre ni, mais avant déjà ni mu devant ti ala ti ni. Oh. Nzapa ake za mo ape. Ni laa Pierre atene: Seigneur, si tongana ake mo, si tongana ake toro ape, si tongana ake toro ape, tene ni tambula na ndö ti ngu. Jésus atene ga. Et Pierre akomanse ti tambula na ndö be ti ngu. Pierre akomanse ti tambula na ndö be ti ngu. Pierre akomanse ti tambula na ndö be ti ngu. Est-ce que mo croire que na ti situation so mo da so Jésus a toujours nduru na mo? Tene tënë so Pierre atene. Jésus, mbi hinga que mo ke na ti situation so. Tongana ake mo, ya mbi na nduzu. Tongana ake mo, ya mbi na nduzu. Tongana ake mo, mu solution na problème so mbi traverser. Et Jésus ake ya mo na nduzu. Et Jésus ake mu na mo solution na iri ti Jésus. Nzapa ake si na retard ape. Nzapa ake si na retard ape. Na ya ti mariage ti mo, Nzapa ake na retard ape. Na ya ti carrière ti mo, Nzapa ake na retard ape. Na ya ti santé ti mo, Nzapa ake na retard ape. Nzapa ake da. Ye so ake sara tene mo gonda lo. Ye so ake sara tene mo gonda lo. Tene Jésus, mbi hinga que mo ke da. Tanga ti tënë na londo na mbage ti mo. Tanga ti tënë na mbage ti mo. Mbi ma na be so fade mo ke zi mbi na ni. Mbi ma na be so mbi ke londo na ndö be ti kobela ti gbogbo so. Mbi ma na be so, Baba Nzapa, fade mbi ke si. Mbi hinga na ya ti situation so mbi traverser so, lege ti sigi ake da. Et lege ni ake mo laa mo ke fa na mbi. Le ti mbi na mbage ti mo. Et Jésus, fade Jésus ake zi le ti mo polele titene mo baa lege so na iri ti Jésus. Ita, Nzapa ake si à retard ape. Wa. A bi ala na ya ti wa. Wa apeut ti gbi wa? Amu wa, awa, ngangu ti wa ni agbi akota turugu. Agabarit turugu so ayo ala ti bi ala so, ngangu ti wa ni agbi ala. Mais wa apeut ti gbi, est-ce que wa apeut ti gbi mba ti lo wa? Wa apeut ti gbi mba ti lo wa ape. Na ya ti mbeti ti Hébreux 12:29, mbeti Nzapa atene, atene Nzapa ti e ayeke wa so ake gbi ye. Wa so si amama ti e ake tingo ti to na ye so agbi. Tongana Nzapa ti e ake gbi wa so si amama ti e ake leke ti tongo na ye. Mo baa, wa so ake gbi wa ague alondo agbi ngangu ti wa ti Nebukadnezar. Si a accueillir fadeso a-Hébreu so ota so si azi ala ti gloire akiri na mbage ti Nzapa. Na ya ti situation so mo ke traverser, ita, girisa pepe que Nzapa ake toujours na mo, que Nzapa asi na retard ape. Et tongana mo ke ma na be, tongana mo ke confesser, fade mo ke baa maboko ti Nzapa na ya ti fini ti mo na iri ti Jésus. Ngba ti nyen? Tongana nyen Nzapa ake si na retard ape? Ngba ti nyen? Tongana nyen? Ngba ti nyen Nzapa ake si na retard ape? Awa, Nzapa aye titene lo za zo. Zo wani ata sara kua na ngangu ti lo. Il faut que zo sara kua na ngangu ti lo. Mo lutter gba. Mo sara effort gba. Mo ma songo ni. Mo gue, mo tene ngangu ti mbi ahunzi awe. Fadeso Baba, mbi za ni na ti maboko ti mo. Et tongana mo za maboko ti mo faso awe, laa Nzapa aga titene aya mo na nduzu. Ngba ti nyen Nzapa asara tongaso? Parce que Nzapa ake partager gloire ti lo na zo ape. Lo ye si mo gi alternative ape. Mo mélanger alternative na Nzapa, ake zo laa mu solution ni, Nzapa ahinga ape. Nzapa aye tene mo gue na mbage ti alternative so mo hunda so. Mo gue ngbii tongana ye na gbugo ti mo, kamba na gbugo ti mo awe, fadeso si lo ga tene lo ya mo na nduzu. Mais titene mo ye tene kamba gbugo ti mo ape, gi lege na ngoi so mo commencer tene mo za ti situation na maboko ti Nzapa. Tene ti Nzapa ake si na retard ape. Mingi ti e ga ti sara ye ni. Ngoi ti mbi ake hon. Ngu ti mbi ake hon. Mbi ke ga kangba. Il faut que mbi wani gi koli. Parce que sara tongana si Nzapa amu na mbi koli ape, il faut que mbi wani gi wali. Il faut que mbi wani gi kua so. Il faut que mbi voyager. Il faut que mbi doit gi ti wara gi ni. Mbi doit ti vo oto so. Nzapa na retard ape, Nzapa ahinga mo besoin oto. Nzapa ahinga mo besoin koli. Nzapa ahinga mo besoin wali. Nzapa ahinga mo besoin kua. Mais ti mo pense que Nzapa na retard. Za mo wani mo gue gi kua ti ngangu ti maboko ti mo. Nilaa si na ya ti kua so mo na ni so mo ke na ya ti pasi. Baba, nilaa ayoro mo, ye so mo gue gi na ngangu ti mo ayoro mo na ya ti pasi. Et Nzapa aye titene za ni, ni mu na mo. Et ye so Nzapa amu na mo ake ye so ake za ngia na be ti mo. Ye so Nzapa amu na mo ake ye so ake mu siriri na mo. Ye so Nzapa amu na mo ake ye so ake kpo mo ape, ake ye so ake mu na mo siriri. À partir de maintenant, parce que Nzapa ake si na retard ape, mbi ke baa Nzapa ake mu arelais ti bataille ti mo na iri ti Jésus. Nzapa, ngba ti nyen? Nzapa ake si a retard ape. Ita, Nzapa aye titene aza zo d'abord lo essayer. Tongana lo si na ngangu ti lo, ngangu ti lo ahunzi, parce que Nzapa ahinga que zo ayeke na limite. Zo ahinga que Nzapa so aleke e, lo hinga e na mbeni ngangu. Tongana e si na ndo ti ngangu ni awe, ngangu ti e ahunzi awe, la lo Nzapa lo ga fadeso ti lo yo e na nduzu. Mais lo ke daa depuis, lo ke baa e. Parce que e wani e ti gérer ye ni, e ti mu na lo ape, lo peut ti zi yanga ape, lo duti kpo. Mais e constater ti e que lo na retard. Or lo na retard ape, ye so lo ku fade titene e mu na lo bataille ni, e mu na lo combat ni, e mu na lo défi ti e. E fade lo ke tiri na place ti e. Jonas 2, na yâ ti Jonas 2, 9 à 10. Hein? Jonas ade kite. Nzapa ayeke na retard ape, Nzapa ayeke daa. Nzapa atene Jonas gue na Ninive, mo fa tene, Jonas amu ti lo mbeni lege nde. Lo de kite. Teti Nzapa ni ayo mingi. Nzapa ayeke na retard, donc Nzapa ade ti si, a besoin ni hon, kanda Nzapa ake fade na lege depuis. Joseph ape lege amonter yâ ti bato ti ambeni zo. Jonas amonter yâ ti bato ti azo, ala koma ti hon, mbuma acommencer ti ya, pupu akoma ti yengere bato. Mbeto agbu azo so kue so. Mais e yeke azo ti yanga ti ngu. Asara tongana nyen la e baa mara ti pupu so laa oko ape. Mbeni ye ava ape. Il faut que zo oko oko afa tere ti lo na gigi. A ti ga ti bi sort, abi sort so angba ti na ndö ti Jonas. Mo nyen, mo ga sara gi nyen? Lo tene baa ni molenge ti Nzapa, atene ayi, mo de kite na Nzapa wala mo ga gi. Parce que lege so e mu so, aka so ama na be na Nzapa ape, nyen la e sara na mo? Atene amu ni, fade ala bi ni na yâ ti ngu. Ala tene Nzapa pardon. E ye si mene ti koli so aga ndö ti e ape. E hinga lo ape. E hinga comment so aga monter yâ ti bato ti e ape. Mais zia si mene ti lo angba ndö ti lo. Ala e bi lo na yâ ti ngu, tongaso a ti bi Jonas na yâ ti ngu, Nzapa atoka susu aga mene lo. Nzapa ayeke kozo. Jonas agirisa que Nzapa... Jonas apenser fa Nzapa angba kâ na kodro so fade ka si Nzapa atene lo tënë so. Or Nzapa asi depuis, na yâ ti bato Nzapa angba ti ku lo. Tongaso abi gi na yâ ti ngu, Nzapa atoka susu, susu aga mene lo. Mo ma tene so Jonas akoma ti tene. Jonas akoma ti gonda Nzapa. Jonas akoma ti gonda Nzapa. Jonas akoma ti gonda Nzapa. Lo hinga que salut ayeke na mbage ti mo. Ye so mo doit ti sara ti situation ni, lo na yâ ti susu. Lo tene Nzapa, ni hinga que salut alondo gi na mbage ti mo. So a ti tene nyen? Nzapa, ni hinga que mo laa mo na solution ti situation ti ni. Ni hinga que mo oko laa mo ke zi ni na yâ ti situation so. Ni hinga que mo oko laa si mo peut ti sigi na ni na yâ ti situation so. E Nzapa ake sigi na mo. Nyen la Nzapa asara Jonas? Nzapa atene na susu. Parce que Jonas akoma ti zi yanga ti lo ti tene tënë awe. Nzapa atene na susu, gue mo de lo na yanga ti ngu. A ti gue de Jonas, ade Jonas na Ninive. Ndo so fade lo ti gue da ape so. Papa, Nzapa ake na retard ape. Nzapa ake si toujours avant. Mais ye so Nzapa ahunda ti tene mo ma lego ti lo. Jonas ake ti ma lego ti Nzapa. Mais na yâ ni so kozo lo traverser situation difficile. Lo gue lo si yâ ti bato ti azo. Azo akoma ti he lo. Azo agbu lo, abi lo na yâ ti ngu. Mais Nzapa ake toujours na lo. So ti tene situation so mo traverser, Nzapa ake mo ape, ita ti mbi. Même so mo gue yongoro na tere ti lo, Nzapa ake mo ape, Nzapa ake toujours ti ku mo. Tongana Jonas ti tene na Nzapa, baa, ni hinga ni gue ayo. Ni hinga que dengo kite ti ni alinda yâ ti situation so. Laso ni ke baa pasi so ake dengo kite ti ni. Mais ni hinga salut ti ni alondo na mbage ti mo. Ni hinga que solution ti ni alondo na mbage ti mo. E Nzapa ake sara na mo na iri ti Jésus. Nzapa ake si a retard ape. Jésus, na yâ ti mbeti ti Jean 11, verset 32. Lazare akui. Ala lu lo awe. Lango osio. Aïe, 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 aïe. A-ita ti wali so, ala menge ti kita ti koli oko. Kota zo ti fango yaka so ayeke aider, lo kui, lo sara tongana ye ti mawa. Marthe atene, Marie atene. Tongaso Marie ama Jésus aga si. Jésus atene adisciple, e gue e zingo ita ti Lazare. Jésus na début ni atene, ita ti Lazare lango. Mais e gue e zingo lo. Lango osio Jésus ake kâ depuis sans qu'ala reconnaître ni. Baa singo ti Jésus. Marie atene, Jésus, tongana fade mo ke da laa, ka fade ita ti ni so apeut ti kui ape. Tongana mo ke da. Jésus akoma ti toto. Ni laa mo ma atene Jésus atoto. Na Jean 11:35, Jésus atoto. Ngba ti nyen mo tene tongaso ni yeke da Marie, ni yeke na début ni, mais ala la ahinga ape. Ti ala bango ni la na fin ni la, ba bango ni la ala ga ti baa ni so, mais ni yeke da depuis. Ni la Jésus atoto. Ngu ti le ti Jésus atoto. Titene na e atene ni yeke na ya ti situation so e traverser ni. Mais e la e reconnaître ni ape, c'est pourquoi e traverser situation ni. Et Jésus atene: Lazare, mo londo. Quelle que soit situation so akui na ya ti fini ti mo, quel que soit ye so akui na maboko ti mo, quel que soit ye so afu na ya ti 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 mo, ita, ma na be so Jésus aga ti kiri na fini. Jésus ana retard ape. Jésus adi fa que baa ni yeke na retard ape. Mbi baa Jésus ayeke sigi na mo na ya ni na iri ti Jésus. Mbi baa Jésus ayeke rendre vie na ye so kue akui na ya ti maboko ti mo so na iri ti Jésus. Na ya ti tere ti mo, Jésus-Christ ayeke kiri na fini na ya ni na iri ti Jésus. Na ya ti kusala ti mo, Jésus-Christ ayeke sara si fini ye ayeke sigi na ya ti kusala ti mo. Ayeke mo yeke na retard ape. Ngu ti mbi la ayeke hon, amba ti mbi ayeke avancer. Mbi ko wa promotion la wa ti ko ti vieux? Zo wa la atene na mo atene mo yeke vieux? Zo wa la atene na mo atene ti mo ahunzi awe? Jésus ayeke toujours na mo. Tongana Jésus aya mo na nduzu, yango ti Jésus oko so ayeke combler aretard ti gigi ti mo tout. Mo na retard laso, afa que Jésus ana retard na ti vie ti mo. Parce que mo reconnaître Jésus ape si mo na retard. Mais à partir de maintenant, mo hinga so Jésus ana mo so, mbi baa retard ti mo kue annulé na iri ti Jésus. Nyen la e yeke sara nyen ti hinga que Nzapa ayeke si na retard na ya ti fini ape? Ita, kozoni na ya ti situation so mbi yeke traverser so, nyen la mbi sara nyen? Na ya ti problème so mbi na ya ni so, nyen la mbi sara nyen? Mbi ngba lakue ti tene merci na Nzapa. Mbi ngba lakue ti mu singila na Nzapa, tongaso Jonas atene. Na mbeti ti Jonas 2:10 à 11, Jonas agonda Nzapa. Et tongaso lo gonda Nzapa, Nzapa azi lo na ya ti susu. Mbi baa susu so amene mo. Mbi baa kamba ti wato sioni so kue na tere ti mo. Na iri ti ngangu ti Jésus, mbi baa ya ti akamba so ayeke fâ na iri ti Jésus. Mbi baa susu ni so lo ko ti de mo na iri ti Jésus, na place ti gloire ti mo, na place so lo empêcher mo ti tene mo gue mo si da so na iri ti Jésus. Nyen la e doit ti sara nyen? A ti tene e gi lakue le ti Nzapa. Alingbi e gi le ti Nzapa. Colossiens 3:16. E gi le ti Nzapa. E gi le ti Nzapa na ya ti tënë ti lo. Na ndö ti situation Nzapa atene nyen? Nyen la mbeti ti Nzapa atene, za si tënë ti Nzapa aduti lakue na milieu ti e. Wa. E lingbi ti tene e manda tënë, e diko tënë ni. E diko tënë tongaso si e wara gba ti ndara. Za la e ngba lakue ti hengo bia, e ngba lakue ti gonda Nzapa. Wa, za tënë ti Nzapa aduti na milieu ti e. Gue na ya ti tënë ti Nzapa mo diko. Nzapa atene nyen na ndö ti situation so mo traverser? Tënë so Nzapa atene, atënë so mo ma na be na ndö be ni, la si ayeke ga taa tënë na ya ti fini ti mo. Nyen la e yeke sara nyen ti tanga ni? E ngba lakue ti tene e sambela. Tongaso e wara volonté ti Nzapa na ya ti prière awe, e ngba ti mu merci na Nzapa, e ngba ti remercier lo. Tongaso e remercier Nzapa, ensuite e gi ni na ya ti mbeti ti lo, e wara tënë ni, e commencer ti prier na ndö ti tënë ni awe. Fade maboko ti Nzapa ayeke si na ndö ti e. Wa. Fade so maboko ti Nzapa ayeke si na ndö ti e. Philippiens 4, verset 6. Wa. Mbeti ti Nzapa atene e gi be ti e na ya ti ye oko pepe. Na ya ti situation so mo yeke traverser, za si mo mu ni mo fa ni na Nzapa na lege ti sambela, na lege ti dema, na lege ti gonda. Et ngangu ti siriri ti Nzapa so, Nzapa so ngangu ti lo ahon ye kue, fade Nzapa ayeke sara si mo yeke wara siriri. Et siriri ayeke de be ti mo. Tongana siriri mo kua ti sambela Nzapa, si siriri asi na be ti mo, afa so biani Nzapa a exaucer mo awe. À partir de maintenant, mbi baa Nzapa a exaucer mo na iri ti Jésus. Ita, e lingbi gonda Nzapa na ya ti asituation so kue e traverser. Psaume 34, verset 1. Le psalmiste, mbeti Nzapa, David atene, ni yeke gonda Nzapa bi na la. Gonda ti lo ayeke lakue na yanga ti mbi. So a ti tene na ya ti situation ni, ngba lakue ti gonda Nzapa. Tene ti mbi ade ti hunzi ape. Nzapa ko, Nzapa, nzoni ti mo ahon ye kue. Nzapa, kota ti mo ahon ye kue. Nzapa, ngangu ti mo ahon ye kue. Et tongaso mo gonda ngangu ti Nzapa, ngangu ti Nzapa ayeke si na fini ti mo. Tongaso mo gonda kota ti Nzapa, mo yeke baa kota ti Nzapa. Tongaso mo gonda ndoye ti Nzapa, mo yeke baa ndoye ti Nzapa. Mbi baa ndoye ti Nzapa so asi na ndö ti mo na iri ti Jésus. Za si e ngba lakue na ti mabe, e yeke témoigner na iri ti Jésus. Nzapa ayeke si na retard ape. Nzapa ayeke na mo na ya ti situation so mo tambula. Espérant, espérant, e ngba lakue na ti mabe, fade e yeke témoigner na iri ti Jésus. Ciao.